بسم الله الرحمن الرحيم. 178-нчи аятдабыз биз Суратул Аърафдан. Бу аятда Аллагьу Таала, Есибиз айта: «من يهد الله فهو المهتدي». Кимни Аллагьу Таала тюз ёлгъа салса, «فهو المهتدي», шо тюзленген адамдыр, тюз ёлдагъы адамдыр. «ومن يضلل», амма кимни Аллагьу Таала адашдырса, «فأولئك هم الخاسرون», шо адамлар кутур болгъан адамлардыр, дей. Гьали Аллагьу Таала биревню тюз ёлгъа саламса, тюзлеймуса, шогъар тавфикъ бере. Шо адам оьзюню гьакъылын къоллай, Аллагьу Таала берген. Шо гьакъылы булан бир затны бир затгъа урушдуруп дегенлей, шогъар гёре бир тюз пикру алып, тюз ёлгъа тюше. Шо Аллагьу Тааланы ягъындан тавфикъ берип, Аллагьу Таала шолай болагъан ишдир. Шо кепде гьали мунда айта чы Аллагьу Таала: «ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون». Амма кимни Аллагьу Таала адашдырса, шолар кутур болгъанлар. Ай, Аллагьу Таала негер адашдыра, адашдырамуса? Неге тюгюл, шо гьали о башдагъы биринчи адам оьзюню гьакъылын къоллап, тюз ёлгъа тюшме къаст этген йимик, бу буса гьакъылын къолламайлы, нафсына тынглап, шо кепде нафсы сюеген затны алгъа салып, оьзю оьзюгер этген. Шунда доска, язма зат бармуса сизге, шону эсигизде къалагъан кюйде англашдырар эдим. Бармы шонда? Къарагъыз, бу ал-гьидая. Гьидаяны англайбыз дагъы биз. Гьидая Аллагьу Тааланы ягъындан адамгъа тавфикъ болуп, тюз ёлгъа тюшмекге айтылына. Шуну алимлер экиге бёле. Гьидая амма бола, гьидаятун хасса. Ам, русча айтгъанда, общий, хас, хас бола да, къумукъчада хас деп эсгеребиз биз. Гьали гьидая амманы да дагъы да эки бёлебиз. Ат-таквиния и ат-ташриия. Гёрюнмесе ма, гёрюнеми аз-маз? Ал-гьидая амма ат-таквиния, ал-гьидая амма ат-ташриия. Бу таквиниягъа мисал гелтирмеге ярай, мисал учун, ал-акъл. Ат-ташрииягъа мисал учун гелтирмеге ярай ар-русул, ал-кутуб. Бугъар айтабыз ат-тайсир, ат-тавфикъ. Ярты-юрту гёрюнемусе де, бу да яхшы. Къарагъыз, Аллагьу Тааланы ягъындан тюз ёлну бермекни биз экиге бёлдюк. Амма, общий деп айтабыз, хасса, хас. Сонг, ал-гьидая ал-амма, общий гьидая, бу да экиге бёлюне. Ат-таквиния и ат-ташриия. Таквиния недир? Аллагьу Таала яратып берген затгъа айтылына, кавундан алынгъандагъы. Ат-ташриия буса, бу шариат, дин ёлдан гелген затгъа ат-ташриия деп айтылына. Гьали ат-таквиниягъа мисал гелтирдик биз, ал-акъл, гьакъыл. Мисал учун, Аллагьу Таала адамны яратып, адамгъа гьакъыл берген, гьакъыл салгъан. Гьакъылны не учун берген? Гьакъылдан таба адам яхшыны, яманны, эршини, арувну айырсын учун. Гьали эрши, арувну айырып билмек, яхшы-яманны айырып билмек гьидаягъа гирмейми дагъы? Бир тюз ёлгъа тюшесен чи сен, гьар бир затны айырып билип. Шо Аллагьны ягъындан ал-гьидая аммагъа гире, общий гире, общий деп айтабыз, бары да халкъгъа бир йимик шо. Гьали, мисал учун, гьакъыл Аллагьу Таала бары да халкъгъа бир йимик берген. Шо, о саялгъа амма деп айтабыз. Сонг, таквиния, акъылны мисал гелтирдик. Шо кепде бары да халкъгъа бир йимик берген Аллагьу Таала общий дагъы да гьидая, тюз ёлгъа салмакъ бар. Тек дин яндан, шариат яндан ахтарса, дин яндан, мисал учун, Аллагьу Таала элчилерин йиберген, Аллагьу Таала китапларын тюшюрген, элчи бизге етишдирген маъналагъа тергев берсек, о бизин тюзлей. Китаплар, Аллагьу Таала йиберген китапларын охусакъ, онда Аллагьу Таала бизге тюз пикру бере яшавну гьакъындан. Шулар барысы да гьидая аммагъа гире. Гьали амма деп неге айтылынгъанын англадыкъ чы. Неге тюгюл, бары да халкъгъа бир йимик доступ бар. Гьакъылын да къолламагъа, сонг буса ахтарып къарап дин яндан, не билейим мен, элчиге тынгламагъа, ону гьадислерин билмеге, Аллагьу Таала йиберген Къуранны охумагъа бары да халкъгъа доступ бар. Шулар барына да айтабыз ал-гьидая амма. Таквиния, ташриия деп неге бёлдюк, бу да англашылды. Бу барысы да бир бёлюк. Экинчи бёлюк гьидая хасса. Аллагьу Таала хас кюйде адамны тюзлей. Бугъар булай мисаллар гелтирдик. Ат-тайсир, Аллагьу Таала енгил эте, тюз ёлгъа тюшмеге енгил эте. Ат-тавфикъ, Аллагьу Таала тавфикъ сала юрегинге. Тавфикъ дейгенде бир яхшылыкъ этмеге, гьар бир масъаланы тюз англамагъа гюч бере дейген маъна. Гьали къарагъыз, гьали Къуранда биз даим охумагъа болабыз. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Аллагьу Таала зулмучуланы тюзлемей, Аллагьу Таала капирлени тюзлемей, Аллагьу Таала фасикълени тюзлемей деп шолай аятлар бар. Гьали бир уьстден-суву къарасакъ о аятлагъа, эсине гелмеге бола адамны. Я Аллагьу Таала, энни, пасикъ ёлдагъы адамны тюзлемей. Дагъы ону Аллагьу Таала тюзлемесе, ким тюзлесин дагъы? Дагъы о Аллагьу Таала тюзлемеген сонг адашып къалса, огъар ким айыплы дагъы деп, шолай уьстден-суву къарагъанда терс пикру гелмеге бола. Гьали биз охугъан аят нечик эди? من يهد الله, кимни Аллагьу Таала тюзлесе, فهو المهتدي, шо тюзленген адамдыр. ومن يضلل, кимни Аллагьу Таала адашдырса, нечик геле? فأولئك هم الخاسرون. Шо кутур болгъанлар. Гьали кимни Аллагьу Таала адашдырса, значит, Аллагьу Таала бир-бир адамланы тюзлемей, адашдыра деп, бир уьстден-суву толу кюйде, тюз кюйде англамай къоймагъа болабыз. Шуну мифтагьы, шулай масъалаланы англамагъа, муна гьана шулай. Къара, эки бёлдюк чю биз. Аллагьу Таала башындан башлап бизге гьидаяны берген, амма, хасса бола. Гьали гьидая хасса, шу экинчиси бар чы, Аллагьу Таала тавфикъ бермакъ учун, енгиллик бермакъ учун. Шу Аллагьу Тааланы ягъындан гелген тюз ёл сени юрегинге гирмакъ учун бир шарт бар. Не шарттыр о? Шу гьидаяны къолламагъа тарыкъ. Бары да халкъгъа берилинген, бары да халкъны доступу бар гьидая бар чы, шугъар адам къаст этмеге тарыкъ. Гьакъылын къолламагъа тарыкъ, не билейим мен, элчи не айта, огъар тынгламагъа тарыкъ. Китапларда Аллагьу Таала не талап эте бизден, огъар тергев бермеге тарыкъ. Муна гьана, шугъар сен тийишли агьамиятынгны берсенг, шо заман сагъа Аллагьу Таала гьидая хасса бере. Бугъар сен тийишли агьамият бермединг, къол силлединг. Не билейим мен, оьктемлик этдинг. Оьзюнг, напсынг сюеген затгъа тынгламадынг. О заман Аллагьу Таала не айта олайлагъа? إن الله لا يهدي القوم الظالمين, дей. إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Аллагьу Таала тюзлемей, дей. Къайсы тюзлемекни айта Аллагьу Таала? Гьидая хасса. Муна гьана, шуну тюзлемей. Не учун? Оьзю о биз охуйгъан аятда тувра ишара болмаса да, башгъа аятлардан, башгъа далиллерден биз англагъанбыз, Аллагьу Таала لا يهدي, тюзлемей пасыкъланы, капирлени, оьктемлени. Неге тюгюл, оьзлер, муна гьана, бу Аллагьу Таала оьзлерден талап этген гьидаягъа арт берген саялы. Шо саялгъа, муна гьана, шулай англасакъ, гьали шу схеманы биз англасакъ, дагъы шугъар ошайгъан аятланы охугъандокъ, муна гьана, шу затны эсибизге алсакъ, бир ачыкъ, енгил кюйде, тюз кюйде англажакъбыз масъаланы. Англашыла чы? Бармы англашылмагъан зат шунда? Булагъа ат-тайсир деп ат берилген? Бу ат да тюгюл, бир мисал. Гьали гьидая хасса нечик бола, не бола деп сорагъанда, таат этмеге, масъаланы тюз англамагъа бир енгиллик, тавфикъ, тайсир, тавфикъ энди бир маъна. Аллагьны ягъындан тавфикъ бериле дейген. Просто бу баян. Гьидая хассагъа баян. Бир ат да тюгюл бу. Наам. Наам, ярай. Просто тавфикъ деп язып къойсагъыз да ярай, бютюнлюк эте. Гьали бир-бир адамлар бола чы, эки тюрлю адамгъа сен бир масъаланы англашдырасан, бири гьазир сен айтгъан затны англап, о къабул эте, бириси олай да булгъалай, булай да булгъалай, шону зат этип билмей тура. Ону себеби, о биринчиси оьктемликни тайдыргъан юрекден, Аллагьу Таала оьзюнден талап этген ишлеге о берилинген. А о бириси буса бираз... Муна о толу кюйде бир Аллагьу Таала оьзюнден шу гьидая аммагъа къара деп талап этмагъына хантавлукъ этген, юрегинде оьктемлиги бар, оьзюню пикрусун зат этмеге айлана. Она о саялгъа о тавфикъны бермей къоймагъа бола Аллагьу Таала о адамгъа. Адам я фикхи. Наам. «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Аллагьу... Дур, агьа. Кимге Аллагьу Таала бере? Оьктемлик этмеген адамгъа. Аллагьу Тааланы буйрукъларына боюнун берген адамгъа. Шо буйрукъларына боюнун берген адам гьакъылын да къоллай, не билейим мен, элчиге де тынглай, китаплагъа да тынглай. Гьасили, гьидая амманы гьасил эте, гьидая амманы гьасил этген сонг Аллагьу Таала огъар гьидая хасса бере. Амма гьидаягъа арт берсе, оьктемлик этсе, муна гьана мундан да магьрум къала. Муна гьана шу низамны биз англасакъ, шугъар ошагъан аятланы, иншааллагь, барын да бизге бир тюз англамагъа себеп болажакъ, иншааллагь. Юз 125-нчи аятны Суратул Анъамда муну биз язгъан эдик. Сонг мунда сиз дагъы да яза: «إنابة إلى دار الآخرة», аламатлары, къалбында юрюгендагъыны аламаты. تجافي عن دار الغرور، استعداد للموت. Агьа. Шу масъаланы зат этген эдикми о заманда да? Амма хасса таквиния, ташриия. Гьали кёбюбюзге бир янгы йимикдир чи. Шончагъа да унутулунгъандыр. Наам. Пайхаммарлар гелгинче, пайхаммарлар гелгинчеге гьакъылын къолламайлы, хасса гьидая болуп боламы инсангъа? Гьакъылын къолламаса. Гьани биз Фатихада бар Агьа. Гелмеген. Булай Аллагьу Таала тавфикъ берип, бир адам шолай тюзленип къалмагъа бола, амма тюзленмесе, бу башгъа зат ёкъ ондан. Огъар муахаза ёкъ. Гьали о масъалада хилаф бар да, булай къысгъача уьч мазгьаб бар, къысгъача баян этип къояйым шону да. Гьали муътазилаланы мазгьабы бар, олар не айта? Олар айта, Аллагьу Тааланы барлыгъына, бирлигине адам гьакъылындан таба билмеге тарыкъ дей. Сонг янгыз Аллагьу Тааланы барлыгъы, бирлиги булан къоймай. Сонг арив недир, эрши недир, тюз недир, терс недир, шону да адам гьакъылы булан билмеге тарыкъ. Олагъа сорав бола: «Элчи йибермекни не пайдасы бар?» О бир эс тапдыра дей. Гьали о билме тарыкъ шо масъалаланы элчи эс тапдыра дей. Бир дополнительный бир кёмек дей. А аслудан адам Аллагьу Таала берген гьакъылы булан билип бола дей Аллагьу Тааланы барлыгъына, бирлигине, дагъы да арив эршини де. Шоланы эгер де билмесе, допустим, гьали агьлюл фатраны алайыкъ. Шоланы биринде биров, элчи йиберилинмеген бир адам Аллагьны барлыгъын билмеди. Яда буса Аллагь бар деп эсине гелсе де, тек, не билейим мен, гишини малын алып, оьлтюрюп, ялгъан айтып, шо кепде эрши ишлер эте туруп гетди. Олар айта, къыямат гюн шо адам Аллагьу Тааланы алдында жаваплы болажакъ дей. Бу муътазилаланы раъюсу. Полностью буланы къаршысындагъы раъю ашаира, агьлюс-сунналар айта: я Аллагьу Тааланы барлыгъын, бирлигин, я арив недир, эрши недир, адам гьакъылы булан билеген масъала тюгюл дей. Билип къоймагъа бола, но гьакъылы булан шону бил деп шондан талап этилинмей. Неге тюгюл Къуранда Аллагьу Таала айта: «وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا». Шолай биз азап бермейбиз, элчи йиберип, элчи адамлагъа гьакъыкъатны англашдырмай туруп деп. Шо кепде ашаиралар айта: «التحسين والتقبيح شرعيان», – дей. Шариат булан билип бола дей. Гьали айтаман дагъы, ашари мазгьаб гьакъылны накълудан алгъа сала деп бир англаву ёкъ, билими ёкъ адамлар сёйлейген затлар бола. Гьакъылны алгъа салып боламы? Как раз гьакъыл билип болмай, накълудан таба билмеге тарыкъ деп айтып тура ашари мазгьаб. Гьали шу эки де мазгьабны ортасында бир-бир матуридияланы раъюсу бар. Оланыки нечикдир? Олар айта, олар бёле бираз. Барысы да тюгюл, онда да хилаф бар. Олар айта, Аллагьу Тааланы барлыгъын, бирлигин билмек гьакъыл булан талап этилине дей. Ай, муахаза болажакъ дей, билмесе. Амма къалгъан масъалалар бар чы, гьали арив эрши недир, там, не билейим мен, яшавунда адам этме болагъан ишлер, гюнагь-савап ишлер, олар ону шариат булан билине дей матуридия. Значит, шунда бир уьч мазгьабны эсгерсек де ярай: муътазила, ашаира и матуридия. Шулай къысгъача айтгъанда, шону тафсили. Общий эсгеребиз да, шолай. Ибрагьим тавгьидгъа гирген акълу буланмы, тюгюлмю? Булай, о пайхаммарлыкъ берилип толу кюйде. До пророчества акълу булан пикир эте туруп, ону охудукъ дагъы биз тафсирде. Гьали онда о тафсирде хилаф бармукъай, Гьажи агъай? О хилафны эсигизде ёкъму? Гьали онда о мисаллар гелтирегени, «هذا ربي، هذا أكبر» деп. Онда бар бир нече раъю. О сиз эсгерген раъю да бар. Онда дагъы да булай, олагъа гёре айта болгъан о. Гьали оьзю о гьакъыкъатан оьзю билмейлигинден тюгюл, яда гьали англап айтагъаны тюгюл. Гьали о, мисал учун, биревлер булан сен сёйлегенде, гьали сёйлейгенде, биревлеге даъват этегенде, капирлеге, гьали сен айтасан чы, мисал учун, допустим, сиз айтагъан кюйде, мисал учун, «Аллагь ёкъдур» дейсен. Сонг «Олай болса, булай болмаймы?» деп, олагъа гёре сёйлей деп, олай раъю да бар да. И уьчюнчю раъю да бар. Гьали ону лап булай тафасиллери эсимде ёкъ, гьали айтмай къояйым. Бираз о масъалада бираз зат бар. Бир ону зат этмеге ярай, алимлер эсгереген затны тафсилатларын гелтирмеге ярай, иншааллагь. Къайсынадыр? Гьа, о масъалагъа башгъа агьлюл гьадис айрыча шулай айта деп, башгъа китапларда ёлукъмагъан тюзюн о зат. О общий агьлюс суннаны раъюсу шу масъалада эсгерилегенде, шо агьлюл гьадис деп айтылагъанларны да, булай, шо ашаиралар айтагъан йимик. Мен хата тюгюл бусам, шо ат-таклиф элчиден сонг бола. А бу гьали агьлюл фатра болса, бар онда бир-бир тафсилатларда хилаф. Гьали опять онда бир пайда учун эсгерейим. Гьали агьлюл фатра деген адам оьлюп гетди. Къыямат гюнде болажакъ огъар. Ашаиралар айта, шафии мазгьабда шолай, бираз арасында аз-маз хилаф болса да, нажуна дей. Олар къутула дей. А кёбюсю агьлюс салаф деп эсгериле дагъы о, мисал учун, о мугьаддислер, айтылгъан мугьаддислер де, олар айта, къыямат гюн олагъа имтигьан болажакъ дей. Она шо ерлеринде бираз фаркъ бар. Гьали шо агьлюл фатрада болгъанлар, къыямат гюн Аллагьу Таала олагъа: «Муна гьана жагьаннам, барыгъыз, затгъа гиригиз, жагьаннамгъа гиригиз», — деп талап этежек. Аллагьу Таалагъа мутигь болуп, жагьаннамгъа буюра буса да барабыз деп баргъанлар, шолар затдан чыкъгъанлар болажакъ. Бу имтигьандан къутулгъанлар болажакъ. А отказ этгенлер, шо провалить этгенлер болажакъ деп, шолай асарлар бар. И асарлагъа гёре шолай салаф, яда шо агьлюл гьадис деп айтсакъ да ярай, шо жузъиясында шолай раъюсу бар оланы. Шо нажуна деп мутлакъан айтмай олар, юмтагьануна дей. من يهد الله فهو المهتدي. Кимни Аллагьу Таала тюзлесе, шо тюзленгендир. ومن يضلل. Амма кимни Аллагьу Таала адашдырса, فأولئك هم الخاسرون. Дагъы да бир пайда мунда, къарагъыз. من يهد الله فهو المهتدي, муфрад. Тюзленген деп бир адам. Неге тюгюл мунда من باعتبار اللفظ зат этебиз биз. «Ман» ким дегенде, «ман» оьзю лафзына къарагъанда бир муфрад йимик. Сонг, ومن يضلل, кимни Аллагьу Таала адашдырса, олар деп уже жамъ эсгериле. فأولئك. Мунда негер жамъ эсгериле? باعتبار المعنى, маънагъа къарайбыз. Бу нагьву яндан тафрикъны эсгердик биз. И булай маъна яндан да бар. Ким айтма бола, не нукта бар шунда, фаида бар? Капирлер, множественное число. А негер оланы множественном числе упомянули? Тюзленгенлерде тоже же в множественном числе они бывают. Аллагь айта: فأكثرهم لا يعلمون. Аллагь айта. Нечик? Булай айта бир-бир тафсирлерде, неге тюгюл гьакъ бир дей. Тюз ёл бир бола. А адашгъан ёллар, короче, тюрлю-тюрлю. Грамматикада «ман» къоллай да. Къоллай да, муфрадгъа да. Маъна яндан шулай. من يهد الله فهو, шо тюзленген, ай, бир ёл, гьакъ ёл бир болагъан саялы, мугьтади де бир кюйде айтгъан. А адашдырагъан ёллар кёп болагъан саялы, ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. Амма кимни Аллагьу Таала адашдырса, шолар الخاسرون, кутур болгъанлар дей Аллагьу Таала. Наам. Сонг айта Аллагьу Таала: «ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس». ولقد, гертиден де биз, ذرأنا, خلقنا маъна. ذرأنا, яратдыкъ, لجهنم, жагьаннамгъа. Мунда اللام لام العاقبة деп айтылына. Ай, бир-бир адамлар шо кепде Аллагьу Тааланы гьидаясына арт берген адамланы ахыр барып токътайгъан ери жагьаннам болуп токътажакъ. Шо жагьаннамгъа гирежек шолар. ولقد, энди мунда булай англамасын деп айтаман. Гьали Аллагьу Таала хас этип, сиз жагьаннамгъа баражакъсыз деп, хас кюйде бир-бир адамланы специально жагьаннамгъа салмакъ учун яратмагъан. Оланы Аллагьу Таала яратгъан, тек оьзлер шо терс ихтияр этгенине гёре, выбор дагъы, ихтияр дегенде выборну айтабыз биз. Оьзлер ахыр, оьзлени барып токътайгъан ери жагьаннам болуп къалажакъ. اللام للعاقبة деп шолай затгъа айтылына. Гьали мисал учун сен бир уьй ишлей турадынг, сонг сагъа бирлери гелип, я, не арив къыйышывлу этгенсен, бир арив мадраса этип къойса, шундан бек арив болар эди деп, сонг сен де юрегинге тюшюп, я, мадраса болуп къалсын деп, ахырда да мадраса зат этип къойдунг. Сонг сен биревге хабарлайгъанда айта, я, уьй ишлеме башлагъан эдим, муталимлеге ишлей эдим нагъы деп айта. Муталимлеге ишлей эдим. О не маънадыр? Ай, ахырда да мадраса болуп къалды дей. То есть, ишлей, гьали муталимлеге ишлей эдим нагъы ону деген булан, шо ишлеме башлагъан вакъти негети шону муталимлер саялы эдими о? Тюгюл эди чи, о уьй саялы эди. Но олай болса да, всё равно айта о, муталимлер саялы ишлей болгъанман экен дей. Ай, العاقبة, шо сен башлагъан ишинги ахыры шолай болуп токътай. Шо кепде Аллагьу Таала жагьаннамны яратгъан, тек Аллагьу Таала адамланы, бир-бир адамланы яратагъанда специально жагьаннамгъа саларман шуланы деп тюгюл. Оьзлер шо Аллагьу Тааланы ёлуна тюшмеген саялы, ахыр иши барып, шо жагьаннамгъа гирегенлер болажакъ деп, шолай мурат. ولقد ذرأنا أي خلقنا لجهنم, жагьаннамгъа биз яратдыкъ, كثيرا من الجن والإنس, кёплени, жинлерден де, والإنس, инсанлардан да. О жинлер де таклифни тюбюне тюше дагъы, ону англайбыз. لهم قلوب لا يفقهون بها. Оланы юреклери бардыр. لا يفقهون بها, тек олар о юреклери булан فقه. Гьасили булай, لا يعقلون, къолламай, англамай гьасили. Муна къарап къояйым гьали. Наам. لا يفقهون بها الآيات الهادية. Гьасили тергев бермей. Къарагъыз, гьали тергев бермей деп айтабыз чы, шо гьидая амманы къолламай деген маъна. Гьали биз айтдыкъ чы, гьидая хассагъа етишмек учун гьидая амманы къолламагъа тарыкъ. Шону къолламай деген маъна. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها. Оланы юреклери бар, олар о юреклери булан гьасили гёрмей. Ай, Аллагьу Тааланы аламатларын гёрюп, шондан таба бир тюз пикругъа тюшюп, шолай заты ёкъ. Сонг айта Аллагьу Таала: «ولهم آذان لا يسمعون بها», оланы къулакълары бар, тек къулакълары булан олар эшитмей. Шу да, шу бираз алда биз эсгерген маънагъа къыйышывлу геле де, насигьатлар. Гьидаятул хас ёкъ. Ёкъ, агьа. Неге тюгюл, оьзлер гьидая аммагъа иърад этген саялы. Насигьатлар этесен, олагъа айтасан, олар сени бир де эшитмейген йимик, шолай англамай сен айтагъан затларынгны. Она шолай адамлар, أولئك كالأنعام, шолай адамлар гьайванлар йимикдир дей Аллагьу Таала. Сонг айта: «بل, олай тюгюл, هم أضل», дей. Гьайванлардан да олар бек адашгъан, бек бузукъ. Неге о гьайванлардан да бек адашгъан? Неге тюгюл, олагъа Аллагьу Таала гьакъыл берген. Гьайванлагъа бермеген чи. Гьайванлар Аллагьу Таала оьзю яратгъан кюйде юрюй олар. Аллагьу Таала олагъа гьакъыл бермеген, олар шо, не билейим мен, семирип уллу болгъанда, союп оланы этин, затын къоллай, шо Аллагьу Таала салгъан ёл булан юрюйген жанлар олар, гьайванлар. Амма адамгъа Аллагьу Таала гьайван йимик яша деп йибермеген чи дюньяда. Кёбюсю основной акценти адамны пикругъа, гьакъылгъа болмагъа тарыкъ, шондан таба терсни, тюзню англамагъа тарыкъ. О бир затгъа да къарамайлы, гьайван йимик яшаса, гьайванлардан да бузукъ бола. بل هم أضل أولئك, шолай адамлар, هم الغافلون, оьзлер хантавлукъдагъы адамлардыр дей Аллагьу Таала. Шунда къояйыкъ.